বেইবুনিয়ে লাগানি আর মি না মনাউরি বুলো দিনুহান। ভালো করে কথা দেহিতা। ইমা, ইমার বিচার জিপুতে না করতারা। ইমাই যেহান করে দিবানি শুদ্ধ। ভালো, ভালো। মর ইমা, মর ইমাই মরে সরানাত বেলাইল। মর ইমাই মাতৃগর্ভে 10 মাস 10 দিন গর্ভ জ্বালাহান ভুগেসে হানর ঋণ মি জীবনে শুধ করে নারতৌ। মর ইমাই তেইর আত্মসম্মানর কারণে মরে বেলা দেসেগাহান। অতএব ইমার আত্মসম্মান এহানরে রক্ষা করানি আর মোর কর্তব্যহান। ইমা তোরাং হুদ্দা বাক্য আহান দিন দে কুংহান। ইমা তোর আত্মসম্মান হানি অইতে কিসাদে কাদতে না করেস, মি কর্ণ ইমার চরণে হুদ্দা ভিক্ষাহান মাগুরি। মি পরপুতকগ যেতা পুতকগ ইয়া থাইলে ইমার যেহান ঘটনাহান অসে, মোর গজে যেহান অসে ঘটনাহান পৃথিবীর ইতিহাসে কোনগই হার না পাকা। ইমা, তি মরাং যে ভিক্ষার আসে ওহান মি তরে দেউরি কুংহান। বুলে জগতে আলোরে মি হাব্বি দিয়া থদাসু। হুদ্দা তোর গর্ভ ধারণ করেসু দেহাগো ইমা হুদ্দা আসেগো না। এ দেহাগো মি তোরাং দান করে দেউরি। হরি বল। মি যে থাবি কই যদি আথাউরি। মর খুলা বেইবুনিরে কুরুক্ষেত্র যুদ্ধে কোনগই মারে নারতাই আর ইমা দিয়া আসি। মি যে থাবি ওকাগর কর্তব্য হারলতাই। মৃত্যুবরণর পরেও মর পঞ্চপাণ্ডব না মরতাই ইমা। ইমা মরে আশীর্বাদ কর, হুদ্দা আকখান তে কুংহান। মরতৌ দিন ওহান ইমা তোর ককগ কোন জানি মনাউরি না। আরতা কিত্তাও না। ইমা মরতৌ দিন ওহান কিন্তু ইমা মরাংত দূরে নাস। মি নিংসা হান কারতৌ পে তোর ককগত থায়া কারানি মনাউরি। অন্তিম ভাবে মি তরে ইমা বুলে ডাকহান দেনা মনাউরি। আকখান কিত্তাও না। কারণ মি তীর্থে যানা নারতৌগা, মি বৃন্দাবনে যানা নারতৌগা, মোর জীবনে জরম অসু দিন ওহানাত্ত যেগর ককগ না পাসুগ, মরণর সময়তে অর ককগত থায়া মরানি মনাউরি ইমা, কুরুক্ষেত্র যুদ্ধে থায়া মি তরে ইমা বুলে ডাকতৌ দিন ওহান ইমা দূরে নাস। দেহাগ ইমা, মি একমাত্র দেহাগ ইমা তোরাং কাতকরে দেউরি হান্তে। ইমা কাতকরতৌ দেহাগো, তি কক করিয়া যদি মরে মাঠা দেবে, অনাদিরাদি গোবিন্দ কৃষ্ণ ইয়া মরে দর্শন করতে দেবে। ইমা তোর আশীর্বাদ এহানির মোর ভজনা লইয়া। এ দেহাগো মোর পাপী দেহাগো, দুর্যোধনে মোর বৌগরে মোর মুঙহানাত উলঙ্গ করতে মি চাসু দেহাগো। দুর্যোধনরে, দুর্যোধন কাশিরে মি প্রতিবাদ করে নারেসু। মোর বেইবুনিয়ে তার মোর বৌগরে যদি রাজসভাত উলঙ্গ করলা দিনুহান। মি বিনয় রকই, এ নয়নে হলো দর্শন করেসুগ ইমা। মোরতে কি পাপী নেই, কিন্তু আকখান কিহান পাসু তে কুংহান। বুলে ইমার কক এগো গঙ্গা যমুনা সরস্বতীর সমানে পবিত্রগো। ইমার কক এগর তুলনা পৃথিবীত কোনগরাং নেই হান্তে। মি পাপী ওরে বৃন্দাবনে না যিতৌগা। ইমার ককগত থায়া মি দৌ অনা মনাউরি। ইমা দৌ অইতৌ দিনুহান তে। ইমা মি পাপ করেসু এহান তা হাইহান নাই। মালকে গই তো অত্যাচার করলো, জিপুত ওরে দুলই না করতারা হান্তে। ও দিনুহান মোর বেইবুনি আয়া গোটাইতাই, ইমা কার ধরে কাদুরিতা বুলতাই দিনুহান। যুধিষ্ঠিররে মি দেহে দেহে, পঞ্চপাণ্ডব এতারে দেহে দেহে। মি গোবিন্দরে গোসাইতৌতা হে গোবিন্দ। মোর বেইবুনি এতারে তোরে দিলু না, এ তি রাখাল অইস। এবং মোর যুধিষ্ঠিররে মি বুঝাইতৌতা কুংহান। জীবনে মর ইমারে তে না হিন দিও, ওহান মাতেয়া মি যানা মনাউরিতা। মর ইমা নিয়ামপারা দুঃখ পেইল। মি যে ভাবি এক হিসাবে। মি যেদিন যিতৌগা দিন ওহান মোর বেইবুনিরে মি গোসাইতৌতা কুংহান। মর ইমারে হিন না দিও। ইমা যানার সময় ইমা তোরে গোসা দিয়া যানা মনাউরি। মরতৌ দিন ওহান ইমা যাহাতে মোর কাদাহাত আয়া মোরে কক করে দিস। এ কথাহানি মাতেয়া মি যানা মনাউরি এবং মি মরানির পরে যাহাতে মোর বেইবুনিয়ে মোর কাউলে তরফ মন সমান এলো দিয়া দেখালে। ইমা, কিয়া মি যদি না মাতে যাউরিগা, তাইলে সসাগরা পৃথিবীর মাঝে মোর যুধিষ্ঠিরর ধর্ম যেতা আসে, মোর পাপে তাহারি তো মুছে নাকা বুলিয়া। মোর বেইবুনিয়ে মোরে আকখান দাদা বুলে ডাকহান দিলে তে মি নিয়ামপারা হারৌ অইতৌ। বেশ, ওহান বেশ। আজি জগদীশ্বর ভগবান শ্রী গোবিন্দ, আজি অর্জুনর, অর্জুনর এ সমস্ত লীলাহানার ভিতরে জগদীশ্বর ভগবানে অর্জুনরে লক্ষণ ভীষ্ম হাব্বিরে কামে ভীষ্মর য়ারি ওহান দিলে রাতহানি লইতই। দ্রৌপদীর য়ারি ওহান দিলে রাতহানি লইতই। কারণ দ্রৌপদীরাং আসিল গুণ আকখান কুংহান। দ্রৌপদীরাং দোষ আহানি আসে। দোষ তে কুংহান। নিঙলে তাই নিয়াম চিকারি দেখতাই। হুঁশিয়ারি খানি চলানি লাগে। দ্রৌপদীর বস্ত্র হরণর পিছনে আকখান কারণ আনেন তাই। থোয়ারেল নেই আর কথা। এরা হাব্বিতা শুদ্ধ। কিন্তু থতাহান যেবাকা টটরলে নিতে ইতে, কারে কিসাদে মাতানি এহান লাগসে। ওরা কুরুক্ষেত্র যুদ্ধহান, দ্রৌপদীর কারণেও খানি জীব জবরিয়া লাগে। কুংহান, বুলে ইন্দ্রপ্রস্থ যেবাকা দুর্যোধন গেলগা পে কানার পুতক কানা বুলে। কারণ কানার পুতক কানা বুলে আতে, যেতা হলো কাগরে কানা বুলে গালিলে হান নাই। নিগল বে আপা ওই। হলো কাগর নাঙহান দইয়া কি পুতক কাগরে গালিতারাতা। ও দিন আর দুর্যোধন ধরে আপা। বাপে হিলে তা কানার পুতক কানা আর আকু হিকে না, না। দ্রৌপদী বস্ত্র হরণ করে। কিন্তু দ্রৌপদীরাং গুণ আহান আসে, ও গুণহানির কারণে পঞ্চপাণ্ডব দৌড়াইয়া। দ্রৌপদীরাং গুণহান তে কুংহান আসে, গুরুভক্তিহান নিয়ামপারা আসে। অশ্বত্থামারে বাদিয়া আনলা দিনুহান। দ্রৌপদী মাতে হিলিতা। বুলে, মি তোমারে লয়া এতদিন গৌরব করেসু, আজিত্ত মি তোমারে লয়া গৌরব করে নারু। বুলে, কিয়া? বুলে, বাবুন শৌ আগই ভুল করলো, বুলে, এত করে বাদিয়া আনতারাতা। উতাও তোমার লেইরিক বাগো আসে, দ্রোণাচার্য। নমো ব্রহ্মণ্যদেবায় গোব্রাহ্মণহিতায় চ জগদ্ধিতায় কৃষ্ণায় গোবিন্দায় নমো নমঃ। তি তে শ্রীকৃষ্ণরে হমানি না লাগে, নমো ব্রহ্মণ্যদেবায়। গুরুগ না মানতে কৃষ্ণ মানতিগো। বাবুনগ না মানতে কৃষ্ণ মানতিগো। বৈষ্ণবগ না মানতে কৃষ্ণ মানতিগো। চেকাই সালতা ওই আয়াও ব্রজ বৃন্দাবনরে রাতে গাবে নাই। পয়লা বৈষ্ণব বন্দনা দিয়া হদিয়া, গৌর বন্দনা দিয়া হদিয়া, কৃষ্ণ বন্দনা দিয়া। ওহানলো, ও দিনুহান লো পরে গেল। দে, দে। হ্যাঁ? দে। না, না, না। অসুবিধা নেই। আমি এবাকা আমারে বহেসি আসনে হাত্ত লংকরানি এহান না পেয়া, অপরা নিয়ে। লইকর, লইকর। আর বৈষ্ণব গিরিগিথানি, আজি এই হাইদো তাহলে মোরা ইবি কা গতিও। না, না, লইকর। লইকর, লইকর। হ্যাঁ? ইঙ্গিত কর গো। লইকর। না, না, আসে, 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 আসে। 5 মিনিট আসে নে। না, না, ওই তো। আজি দ্রৌপদীর যেহান ঘটনাহান, এই ঘটনাহান আজি দ্রৌপদী যেহান দেখিল যে অশ্বত্থামারে বাদিয়া আনলাগা পেইতে এহান এই আসন চলে। এতা দ্রৌপদীগো। ওই শান্ত বৈষ্ণব গিরিগিথানি, আজি জগদীশ্বর অর্জুনরে কথাহান মাতেসে হান কুংহান, প্রতিজানীহি পার্থ ন মে ভক্তঃ প্রণশ্যতি। প্রতিজানীহি পার্থ ন মে ভক্তঃ প্রণশ্যতি। বৈষ্ণব গিরিগিথানি, রাজারগাঁও, নালুগাঁও, প্রতাপগড়, বিভিন্ন জায়গাত লেইরিক দেনা হুদ্দা মেসেজ আহান, আজিকালি যে মেসেজ হুদ্দা, খবর আহান দিয়া কুংহান, প্রতিজানীহি পার্থ ন মে ভক্তঃ প্রণশ্যতি। মি আজিকালি